Boss ka vice chairman. Ishi aja date 22 Friday, ya. Friday ngazin. Arui hi pung tharuk minute 17. Alung hili Lungshangkong. Lungshangkong wui area da. Thong lam ta shungnam ne, kha Lungshangkong ne. Alung hili Assam Rifle na rālaga da gari khungkhali check sālaga. Da passenger kazatbing, private kada ot any kazatbing ni athumna disturb sākahai. Chiwuivang eina ishi Shangshak wui shanaobingna chairman sharlaga da rāngararda khalei, zat haolu, hili mapamlu da. Hi khayā cham khalei jilei hi. Ithumwui ngaleili la, athumli la da rālaga da disturb sāpamda khalei la, khungkhavābing ni. Athumna khi maram leida da check sākapam khalei jilei hi. Ava ngarābingna hithāda chairman sharlaga rāngararda khaleina. Ishi hili mapamlu, zat haolu da. Ishi hi Assam Rifle bing. Chika athum hi mask sanglaga saphin sarawi jida. Nungao, mei, nungao thāwui la zang katong zangkahai ni. Shangshakli kapambing ni. Duty, ishi area wui mibing hi Shangshakli kha kha wui eina. Duty katā ni Shangshak wui eina kharā sāni hi. Mix va sāi mai dek dek ka. जो आपका हेडमैन का जो नंबर है, तो एक बार उसको भी कोऑर्डिनेट कर दीजिएगा प्लीज, हमारे साइड से। प्लीज, प्लीज, ये कोऑर्डिनेट कर दीजिएगा। हाँ जी, हम रेस करेंगे। I will, या। हाँ जी। हाँ। तो ही। देख, तो हाँ जी। इसी को प्रॉब्लम से थे माने, देख, ठीक, सामने से ठीक। यहाँ। सुन, थाना है, लोग तो बोला, थाना था लो। और तो प्लीज, कौन हम आप? कौन की बतौर से? We are traveling to Hi ishi major li phone sāda khalei. का जर्नी होना चाहिए। Major li उसमें हम ngahānda khalei. 8-8 घंटे shanaowui eina कर रहे हैं ना। प्लीज। Angel na, you are here for, Yeah, you are here for so many hilly areas and you will, obviously you will, no one will understand this.